Yo, halo, siapo ni? Aku sudah di dalam rumah kau. Oh. Ai, dah, siapo lagi sih berisik nian? Halo, ngapo kau matike selontok ini? Nak marah. Aku di dalam rumah kau dan bersembunyi di lemari. Haha. Dak jelas. Harusnyo kau ketakutan, Nongak. Oh, iyo, maaf. Astaga, apo yang harus aku lakuke? Panik kan kau, Dek, Dek. Aku sedang megang piso dan singitan di dalam lemari. Astaga. Bentar, bentar. Singitan di mano tadi? Mangkonyo, kalu wong ngomong, denger ke baek-baek, di dalam lemari. Oh, di dalam lemari. Cobo tebak. Lemari, lemari apo yang biso masuk dompet? Ayo tebak. Dak tau kan? Dak tau kan? Apo yo? Dak tau. Lemari buan. Lucu dak? Lucu dak? Lucu dak? Lucu, lucu, lucu. Lucu. Halo? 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 Ngapo kau matike? Hai dah, HP aku borok nian lah, batereinyo lah kembung. Yah, elah, kupikir ngapo kau tadi. Ais, aku lah cemas. Wayah-wayah handphone bae. Buang lah pulok, lem biru, lempar beli baru. Kau melok saran aku, kau dak usah pening. Kau ke PS Mall. Tau kan? Tau kan PS Mall? Tau. Nah, PS Mall itu kau ke parkiran motor, e. Nah, di parkiran motor itu tuh, di seberangnyo itu ado pelang warna ijo, tulisannyo Wong Kito Sel. Itu counter handphone, iPhone, baru, second, berkualitas, hargonyo murah, terame se-PS Mall anget itu. Wow. Iyo. Jadi jangan lupo pelang warna ijo tulisannyo Wong Kito Sel. Di sano itu, iPhone-nyo itu ado yang baru, ado yang second, segalo jenis, segalo merek, segalo tipe. Pokoknyo ado di situ, murah pokoknyo. Murah dan berkualitas. Dan jugo kau biso di sano kredit. Nah, cuma modal KTP bae. Oh, iyo, e. Paham, e? Iyo, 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 iyo. Nah, bukan, ngomong-ngomong. Apo? Kau tadi jadi dak nak munuh aku tadi? Dah, aku nak ke Wong Kito Sel bae. Oh, yo dah. Oke, Bre. Kok malah jadi akrab e? Ah, bodoh lah. Dak jelas nian. Namonyo jugo iklan kan?